Chin Thuthang rak ngai rengrengtu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl, a hmaisa bik ah Chin Thuthang in cibai kan lo buk. Tuini August ni 4, tlawngkai ni hnih zinglam thuthang lar pawl phuannak kan nei ding i, kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak dingah kan lo sawm. Thuthang kan phuan dingmi pawl cu Mizoram ah Kawlram mi le Mizo mi hnenin AK meithal zun sarih le cerek 2000 lenglo an kai ngah. Wallet khua ah fangzualtu fangpuaisa nupa te cu damia in an inn ah luhcilh in a pasal a thahsak. Ralhrang vanzam pakhat a tlakmi cu bawmthlak ding i zammi a si sawn i ralhrang pakhat a thi. CNO President cu a tuah sualmi theih aw in President sinak ihsin a cawl. Malaysia ram Kedah ramkulh ah operasi an lut lala i nauhak pahnih telin Kawlram mi mi 28 an kai ti pawl an si ding. Mizoram ah Kawlram mi le Mizo mi hnenin AK meithal zun sarih le cerek 2000 lenglo an kai ngah. Mizoram Hnahthial pengkulh Thingsai khua kiangah Kawlram mi pakhat le Mizoram mi mi pakhat hnenin AK meithal zun sarih le cerek 2000 lenglo cu Mizoram palik pawl in an kai ngah thu thei a si. Mizan August ni 3 zinglam nazi 8 hrawngah Thingsai khua i palik bawi SI Kim Thanga le a kuthnuai palik pawl in Thingsai le Khawri khua karlak i Tuiphai lilawn ah khualtlawng pawl phurtu mawtaw pakhat cu cawlter in an cek tikah a cui ralthuam pawl le mi pathum an kai ngah thu thei a si. Thingsai palik pawl cu thuthang an rak thei cia i Tuiphai lilawn ah mawtaw a luh a suak pawl an cek tikah Celhlun le Lunglei karlak khualtlawng pawl phurtu Maxi Cab mawtaw pakhat ah ralthuam pawl an hmuh suak thu Mizoram thuthang pawl ah an tarlang a si. An kaihmi pawl hi Lunglei khuapi Chamari veng i um kum 42 mi Lalruat Feli le Leisen khua i um kum 30 mi Lallung Hnema le mawtaw mawngtu kum 27 mi Mesak Lalven Sanga pawl an si. An pathum in hriamhrei phur thubuai le ramdang mi thubuai tiin thubuai pahnih an tuahsak i tuini ah Lunglei khuapi ah thurelsak an si ding thu theih a si. AK meithal cu zun khat ah India Rs ting nga le cerek pakhat ah Rs 500 tiin an zual tum thu khal theih a si i palik pawl i an kaih ngahmi ralthuam zate man hi India paisa Rs ting 45 le 25,000 hrawng a si thu theih a si. Tufang i Kawlram paisa thleng thawn tuat cun ciat ting 1945 le 75,000 cekci a si. Wallet khua ah fangzualtu fangpuaisa nupa te cu damia in an inn ah luhcilh in a pasal a thahsak. Sagaing ramṭhen Wallet peng Muksu Chongyuama khua i fangzualtu fangpuaisa nupa cu an umnak inn ah damia in a luhcilh i tangka ting 250 le an phone pawl a lawngsak thu damia in a pasal a thahsak thu tualsungmi pawl hnenin theih a si. Kan nung zarh zarh te ni August ni 1 zanlam nazi 12 hrawngah damia mi paruk cun an hmai an tuam thluh i bai pahnih thawn hriamhrei kengin an ra. Muksu Chongyuama khua i fangzualtu fangpuaisa nupa umnak inn ah an nupa in an kut an ṭemṭawn sak hnuah fang an zual man sumpai ciat ting 250 cu an laksak i meithal an kengmi thawn a pasal cu a hna ihsin an kap that a si tiin tualsungmi pawl hnenin theih a si. A nupi cu a dam lai si a rel ngam cun an thei ko ding. Ziangvekin hmaituam hai sehla an ṭongkam le an awphaw ihsin zo an si ti cu a theih thei ko ding tiin tualsungmi pawl cun an rel. Muksu Chongyuama khua hi ralhrang i ṭanhmun khuarnak Hanling khua i nitlaknak lamah a um i mipi ralkap pawl i uknak khua a si thu thei a si. An khuasung luhnak khalah mipi ralkap paka pha pawl i kek a um a si tiin tualsungmi pawl cun an rel. A liamciami January thla ah fangzualtu puaisa pakhat cu paisa a suah ṭheh i a tlung lamah lamzin ah meithal thawn an kap that i a kut sungta ciat ting 600 an lawngsak dah zo. Cu lawng a si hrih lo, cumi hlante ah fangzualtu nupa khal fangzual ṭheh in inn an tlung lamah an kap that i an sumpai pawl an laksak thu khal theih a si. Ralhrang vanzam pakhat a tlakmi cu bomb thlak ding ih zammi a si sawn ih ralhrang pakhat a thi. Mizan August 3 zanlam ih kan phuanmi ralhrang raldonak vanzam pakhat a tlami cu vanzam mawng zir rero lai ih cangsual ruangah tlak vekin thuthang a um nain mizan zanlam ah mawng zir ruang ih tla si loin bomb thlak ding ih zammi a si sawn thu vanzam ah mi pahnih an to ih mi pakhat a thi thu ralhrang thuthang phuangtu ṭhenkhat cun an sim. Zinglam ah Rakhine ramkulh lam panin a zam. Vanzam hi pakhat lawng a si lo, pahnih a si. Cun zingpit ih zam an si. Nikhua boruak a ṭha vak lo. Cu lawng a si lo, vanzam mawngtu pawl hi cat loin an zam ruangah ihmu an khop lo zet ih an bang zet fawn. Zingpit a si tikah thopekte an mawng ih vate an pah ngah a si ding ih vate cu vanzam engine sungah a lut ngah ruangah cutin meisa a suak ih vanzam a tlak a si. Cun vanzam mawngtu cu thli thawngin a dawp man ih a dang pakhat cu a thi. Vanzam mawngtu cu a thi lo ih an cekfel rero lai, tiin ralhrang thawn a naivaimi pakhat cun a rel. Ralhrang vanzam hi khuitawk ah bomb a thlak ding ti cia cu kan thei lo. Asinain tufang hi doawknak a sosangnak hmun Rakhine ramkulh, Irrawaddy ramṭhen, Pegu ramṭhen, Magway ramṭhen, Karen ramkulh, Chin ramkulh, Sagaing ramṭhen le Kachin ramkulh pawl ah ralhrang in bomb a thlak nasat thu theih a si. CNO President cu a tuah sualmi thei aw in President sinak ihsin a cawl. Chinram saklam Falam peng hrambunmi CNO CNDF cu Chin Brotherhood CB sungtel pakhat an si ih NUG, AA telin tualsung ralthuam kai pawl thawn pehtlaih awknak ṭha neitu pawlkom khal an si. Chinram kheltu pakhat in Min Aung Hlaing in Chinram ahcun CB lawng a bat, CB a ṭhekdarh dingin lamzin phunphun in a zuam. Himi cu zapi theih ciami a si. CB hi nasa tukin an do. Tu khalah Mindat le Kanpalet lam ahcun nitin an kap aw. Curuangah Chinram thlanglam ahcun ramkhel thu in an lut thei lo. Asinain Chinram saklam CB sungtel a simi ZFU, CNO pawl cu biak a zuam. Ziangtik kan ṭhekdarh ding tiin an zuam ringring. CB hi raldonak ih an ṭhekdarh thei lo ruangah ramkhel lam lamzin thawn an zuam, tiah a sim. CNO cu ICNCC thawn ramkhel thu ah ṭuantlangnak an nei ih ralthuam kai lamah CNDF cu Chin Brotherhood CB an dinnak khalah a dintu pakhat dinhmun ih tel vemi an si. 2021 April thla ih an rak dinmi CNO CNDF cu NUG, KIA, AA pawl thawn khal raldonak le ramkhel lamah pehtlaih awk ṭha neitu an si. Mizan August 3 zanlam ah CNO lam ih an thusuahmi cu hitin a si. Tufangah online le media lamah CNO ih ṭuanvo neitu ṭhenkhat pawl cu ralhrang a cozah ih NSPNC palai pawl thawn India ram New Delhi ah tonawknak an nei tiin online le media dangdang ah hmuh ding a tam zet. Cumi thu thawn pehpar in CNO cun thupi pali tar in thusuah an tuah. Pakhatnak ah hi an tonawknak hi Chin National Organization, CNO, ih Central Council, CC, Central Executive Committee, CEC, Political Steering Committee, PSC, le Defence Council, DC, pawl ih theihpinak, remtinak le ṭuanvo ap awknak a si lo len lungkimpinak um rei loin hruaitu ṭhenkhat lungput men ih tonawk an si thu an thusuahmi ah an tarlang. Curuangah an tonawknak ih thu an relcatmi pawl cu CNO ih dinpinak le thurelcatmi pawl le a policy pawl thawn zianghman a pehpar thei lo a si tiin theihternak an tuah. Curuangah ralhrang a cozah ih NSPNC palai pawl thawn ramkhel thu ah siseh, ralredan thu ah siseh, ziangvek theihthiam awknak le lungkim tlangnak a um lo a si tiin thusuahmi ah an theiter. Thusuah pahnihnak ah CNO cu Chin Brotherhood CB pawlkom an din thawk ihsin telmi pawlkom pakhat a si ih ICNCC, CB le mipi ralkap pawlkom tete pawl thawn lungkim tlangnak thupi dinpimi dan pawl le dothlengnak ih tumtahmi pawl cu ngaipawimawhtu a si. Curuangah ICNCC, CB le a pehparmi dothlengnak tuahtu mipi ralkap pawl thawn lungkim tlangnak le remtinak tel loin CNO cun amai thu thu in ralhrang a cozah thawn thurel tlangnak le ramkhel thuhla khalah kan rel tlang lo ding a si tiin an thusuah pahnihnak ah an simfiang. Thusuah pathumnak cu CNO in ralhrang a cozah an ton thu ah CNO, CNDF pawlkom zate ih lungkimnak um loin President in amai thu tein a rak tonmi a si ih CNO thawn pehpar awknak a nei lo. President khal in keimai bulpak ih rak tonmi a si ih ṭuanvo ka la tiin President sinak khal in bannak a thehlut ih a ca thehluhmi cu pomsak a si thu CNO cun an thusuahmi ah an tarlang. CNO, CNDF cun zate lungkimnak um lo cun ralhrang a cozah biak an tum lo thu le ṭuanpi pawl thawn dothlengnak an tuah vivo ding thu khal an tarlangmi ah a tel a si. Thusuah palinak ah CNO CNDF cu mipi pawl i rinsannak le dothlengnak i tumtahmi ah cangvai hrih vivo ding thu, federal democracy cangsuak theinak ding, dingthluk lairelnak a um theinak ding le ralhrang ukawknak cimit dingin mipi ralkap pawl kom dang thawn ṭangrual tlang vivo dingin an thusuahmi ah an tarlang a si. CNDF cu pawl hnih ah an ṭhen awk tivek thu tla online ah a darh. Ralhrang thawn kap awk nawn lo ding duh i NCA hnen hminkhen tuah le ralhrang thawn kap awk rero duh lai thotho tiah pawl hnih ah an ṭhen awk tiah thuhla theih a si. Asinain hi thuhla cu official tak i thu an suahmi hmuh ding a um hrih lo. Khatlam ahcun CNO le rampi uktu tonawknak kan lungkimpi tiin Falam humhual pawl kom in casuah an tuah. Falam humhual pawl kom cun Falam peng tundin salnak le Falam mipi hnangam daite in inn an tlun thei i zalen zet i an khuasak thei dan ding ruat in CNO le rampi uktu tonawknak an neihmi hi ram le miphun i ṭul bikmi daihnak lamzin zawh a si ruangah Falam humhual pawlpi in kan lungkimpi in tha kan pe a si tiin casuah an tuah thu theih a si. Malaysia ram Kedah ramkulh ah operasi an lut lala i nauhak pahnih telin Kawlrammi mi 28 an kai. Malaysia ram Kedah ramkulh sung i pengkulh pawl ah operasi an lut lala i nauhak pahnih telin Kawlrammi mi 28 le ramdangmi mi paruk an kaih thu Kedah ramkulh Immigration Department lam i an thusuahmi in theih a si. August ni 2 le ni 3 pawl ah Kedah ramkulh Immigration Department cun hmun thum ah operasi a lut i cu pawl cu Kota Setar, Kuala Muda le Kubang Pasu pengkulh pawl an si. Thuneitu lam in tualsungmi hnen ihsin thu an donmi vekin simlam ihsin thawkin hnaṭuannak hmun pawl, innsak hnaṭuannak pawl, rawldawr pawl, sammetnak dawr pawl le umnak inn pawl ah operasi thu in an cekfel thu theih a si. Hi an cekfelmi ah Malaysia rammi telin Kawlrammi, Bangladesh mi, Indonesia mi, Pakistan mi le Vietnam mi an zate in mi 72 cu an cek tikah immigration dan pahbaltu kum 5 ihsin kum 48 karlak dan lo i um ramdangmi mi 34, mipa 24, nunau pariat le nauhak pahnih an kaih thu theih a si. An kaihmi sungin a tam bik hi Kawlrammi an si i a zate in nauhak telin mi 28 an si. A dang pawl cu Indonesia mi mi pathum, Pakistan mi mi pahnih le Bangladesh mi mi pakhat, an zate in mi paruk an si. Kaih a tuartu Kawlrammi telin mi 34 pawl hi Malaysia ram um theinak visa le siannak caken pakhatkhat nei lo, um theinak ni thla kim zo hnu i um peh pawl le visa hrang i dan an tuahmi pahbal pawl an si thu theih a si. Kaih a tuartu Kawlrammi 28 telin ramdangmi dan lo i um mi 34 pawl cu dan thawn thurelsak dingah Sik khuapi i Belantik Immigration Camp ah an hruai thu theih a si. Tuihni August ni 4 tlawngkai ni hnih zinglam i thuthang kan phuan theimi pawl an si. Kan thuthang a thawkin a cem tiang in ngaisaktu nan zate parah kan lungawi. Neta thuthang ah kan tong aw sal ding. Nan zate ni hman nuam uh le.